Chin thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 14, tlawngkai ni nga ni, zinglam thuthang lalpawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu: South Korea ram ah Catholic an pung vivo. Meta cun nauhak hmanmi Facebook le Instagram account 756,000 a hlon. CC hnuai ih um CDF-KKG ralkap pahnih le tualsungmi raltlan pakhat cu kahthah an tuar. Khaikam kiang tikong sungah zo theih lo ruak pakhat an sar. Min Aung Hlaing Russia ram ah a tlawng sal ding. Phunkua ong zo pawl hrang Falam ah kutthiam zir a theih zo. Thai ram ah dan lo ih luttu Kawlram mi mi 21 le mawṭaw thawn a thlahtu Kawlram mi mi pakhat telin Thai ram mi mawṭaw mawngtu mi pahnih cu thuneitu pawl in an kai ti pawl an si ding. South Korea ram ah Catholic an pung vivo. South Korea ah Roman Catholic RC biaknak a pung cak zet tiah zingzoitu pawl cun an rel. South Korea mipi ah hin biaknak nei lo, sakhua nei lo hi zatek 51 an um. Protestant Christian hi zatek 20, Catholic Christian hi zatek 11, Buddhist hi zatek 16 an um ve tiah zingzoitu pawl cun an rel. Zingzoitu pawl ih an zohfelnak ah Protestant le Buddhist pawl hnakin Catholic biaknak hi a pung cak zet tiah an rel. Kum 1999 ah khan South Korea ah Catholic biaknak luttu hi ting 39 hrawng lawng an si. Asinain tuini ahcun ting 60 lenglo an kim zo tiah an rel. Hmaikum 2027 ih neih dingmi Catholic puaipi pakhat a simi World Youth Day, Leitlun Mino Ni timi khal cu Seoul khawlipi ah neih a si ding. Leitlun thuanthu ah Christian ram a si lomi in World Youth Day a veikhat thlennak ding a si. Pope Leo XIV khal in a telpi ding tiah an rel. Meta cun nauhak hmanmi Facebook le Instagram account 756,000 a hlon. Australia acozah in kum 16 hnuai lam nauhak pawl social media tham an kham hnu ihsin Meta company cun tuini tiangah Australia nauhak pawl ih neihmi Facebook le Instagram account 756,000 a hlon hlo zo thu theih a si. Meta company cun Australia ram sungah kum 2025 December ihsin kum 16 hnuai lam nauhak pawl ih neihmi account pawl hlon thok an si ding tiah a rak than zo. Tuini tiangah Australia ram sung lawngah nauhak pawl ih neihmi Facebook account 294,000 le Instagram account 462,000 lai an hlon zo thu theih a si. CC hnuai ih um CDF-KKG ralkap pahnih le tualsungmi raltlan pakhat kahthah an tuar. Magway ramṭhen Gangaw peng ih hrambunmi CC hnuai ih um CDF-KKG battalion 6 hotu telin Chin ralkap pahnih le tualsungmi raltlan pakhat cu kahthah an tuar tiah tualsung thuthang pawl in an tarlang. Cuih kah awknak cu mizan zan hmaisa August ni 12 zan nazi 11 hrawngah Padauk Kung khua le Sungsik khua karlak Yazamuni phungki tlawng kiangah a cangmi a si. Cuih kah awknak ah a thitu pawl tla cu CDF-KKG battalion 6 hotu Ba Phyu, ralkap Meji le raltlan pakhat tla an si. Thuhla umtudan cu Black Dragon pawl cun Gangaw peng sung khua pakhat ah meithal hriamhrei famkim thawn an lut ih ramkhel lam sawmlemnak an rak tuah. Cuih hmun cu CDF-KKG humhualnak ram a rak si ruangah cuih ni zanlam rori ah CDF-KKG battalion 6 hotu Ba Phyu in neta ahcun anmai humhualnak ram luh tikah hriamhrei keng lo ding le thuhla theihternak nei cia dingah phone in an hei sim hai. Cuti ih phone thawn an biak awknak ah an to awk ih Black Dragon lam in tonawk an sawmnak hmun ah CDF-KKG pawl an feh tikah lamzin an feh lai ah a thup tein an rak kah thupmi a si. Atu ah hin cuti vek ih mithat sualnak a tuahtu Black Dragon pawl cu an tlan hlo ih hmuh an si rih lo. Dothlengnak ralkap pawlkom tampi cangvaihnak Gangaw peng sungah hin hriamkai pawl anmah le mah an kah awk hi thla nga sungah veihnih rori a cang zo. Curuangah ṭuanvo neitu pawl cun zamrang theitawk thudik phorh suak ding le neta ahcun meithal thawn buainak tifel hi hrim cio dingah a fek zetmi policy neih a ṭul tiah tualsung thuhram pawl in an sim. Khaikam kiang tikong sungah zo theih lo ruak pakhat an sar. Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen ramri ih um Tidim peng Khaikam khuapi ih a hmattung le a hmatli veng karlak ih tikong ah zo a si ti theih lomi mithi ruang pakhat cu mizan August ni 13 zinglam ah an sar thu, Khaikam tlawmngai pawlkom pawl le tualsungmi mino pawl in a hmatli ih thlanmual ah an vui thu tualsungmi pawl hnenin theih a si. Mithi ruang hi tikong ih lilawn hnuaiah an hmuh thu, tikong tidai a kiam hnu lawngah a ruang a lang thu tualsungmi cun an sim. A ruang an sar lai ah a rim a nam zo ruangah tualsungmi tlawmngai pawlkom pawl in manhmawh takin thlanmual ah an vui ngal thu tualsungmi cun a sim bet. Tikong tidai a kiam hnu lawngah a ruang hi a rong lang, a ruang hi a rim a nam zo ruangah tlawmngai pawlkom pawl cun an sar veten an tuam ṭha ta ih cutin thlanmual ah an phum cih tiin Khaikam khuami pakhat cun a sim. A thimi ruang hi zo a si ti le a hmin zo a si, a sungkua pawl le a sungkhat pawlte zo an si ti pawl cu tutiangah theih a si hrih lo thu, a sungkua lam khalin pehtlaihnak zianghman a um hrih lo thu, ziangtin a thi ti pawl cu tutiangah theih a si hrih lo thu tualsungmi cun a sim bet. Khaikham khuapi hi Chin ramkulh ih saklam Tidim peng sungah a um ih Falam Tidim le India Myanmar ramri pehtlaihnak lamzin thawn nai awmi khuapi pakhat a si. Khatlam in kan rel a si le Chin ram le Kali ramri Chin ram tlangbul ih tohmi Lai khuapi pakhat a si. Min Aung Hlaing in Russia ram a tlawng sal ding. Tuizarh sungah Naypyidaw ihsin ralhrang a cozah hotu Min Aung Hlaing cu Russia a tlawng ding ih Belarus ram khal a palphah ding tiah theih a si. August ni 16 zarhpi ni ah khualtlawn a thawk ding ih zarhkhat hrawng a rei thei tiin Naypyidaw ih thuthang hram in a tarlang. Min Aung Hlaing cun President sinak a lak hnu ram hnen ram hrek khat tla a tlawng hai zo. Kan dungkum 2025 March thla ah khan Russia a rak tlawng dah zo ruangah kum khat le hrek sungah a veihnihnak a tlawnnak ding a si. India, China le Laos tiah ram hnen ram pawlah a zawnzawn in a tlawng hnu tui August thla sungah Thailand khal a tlawng zo. A Russia tlawng phah ah a lut dingmi Belarus ram ih President Mr. Alexander Lukashenko tla cu kan dung July thla ni 2 ah khan Naypyidaw ah a ra lut lawk ih rei lote hnuah a kir sal cih. Phunkua ong zo pawl hrang Falam ah kutthiam zir a theih zo. Phunkua ong zo pawl le phun 10, phun 11, phun 12 kai rero pawl hrang cetlam, thlaici cin dan le ranvulh dan pawl Falam khuapi tlawngah tuikum in an ong thawk zo. Falam khuapi a hmat hnit BEHS tlawngah cetlam zir a theih ding ih thlaici cin dan le ranvulh dan pawl cu a hmat ṭit BEHS tlawngah kai theih ding a si. Phunkua ong dan ah ong menmen, hmat ṭha in ong, hleice ih ong ti ih an ṭhen ih ong menmen hrang cu hna phunphun ti lawng a si ih kum ziat kai ding, ziang buaih lak a theih ti hmuh ding a um lo. Phunkua hleice ih ong pawl lakin cetlam zir duh pawl hrang University of Technology, Engineer buaih kum 6 sung le a cozah Technical College Bachelor of Technology kum 4 sung zir ding a si ih, hmat ṭha ih ong pawl hrang Diploma in Engineering Technology kum 3 sung zir theih a si. Hleice ih ong pawl lak ih thlaici cin lam paih pawl hrangah Bachelor of Agricultural Science timi buaih hrang kum 5 zir ding a si ih, ong ṭha pawl hrangah Diploma in Agriculture buaih hrang kum 3 le a cozah lam ih thlaici cin lam Diploma kum 3 tiin zir ding a si. Hleice ih ong pawl lakin ranvulh lam paih pawl hrang kum 3, Bachelor of Animal Husbandry timi buaih hrangah kum 3 sung kai ding a si ih, ong ṭha pawl hrang ranvulh Diploma, Diploma in Animal Husbandry buaih hrangah kum 3, Diploma in Fisheries Science hrangah kum 3 tiin kai theih a si. Thai ramah dan lo ih luttu Kawlrammi mi 21 le mawṭaw thawn thlahtu Kawlrammi mi pakhat telin Thai rammi mawṭaw mawngtu mi pahnih cu thuneitu pawl in an kai. Thai ram Nakhon Sawan pengkulh le Tak pengkulh pawlah hnaṭuan dingin dan lo ih ra luttu Kawlrammi mi 12 le anmah bawmin mawṭaw thawn thlahtu Kawlrammi mawṭaw mawngtu pakhat le Thai rammi mawṭaw mawngtu mi pahnih cu Thai ram ih thuneitu pawl in an kaih thu an thusuahmi in theih a si. August ni 11 zanlai fangah Nakhon Sawan highway lamzin ih palik pawl cu Ayutthaya Lopburi highway ih palik pawl le Immigration Department pawl thawn ṭangrual in a hmat 11 highway lamzinpi zawh in dan lo ih hnaṭuantu pawl cu hnaṭuan an ṭhawn ding tiin thuthang an rak ngah cia ruangah an zawh dingmi highway lamzinpi ah lamzin a suk a so vak pawl cu cekfelnak an nei a si. Cuih hnu August ni 12 zinglam nazi 1 le minit 10 hrawngah caktakin a tlanmi mawṭaw pahnih cu an ringhlel ruangah an dingter ih Nakhon Sawan pengkulh, Tak pengkulh, Parungni Mis khua kiang an thlen ah an kaih ngah thu theih a si. Mawṭaw pahnih cu an cek tikah a hmaisa sawn mawṭaw sungah mawṭaw mawngtu le dan loin hnaṭuantu Kawlrammi mi 11, neta sawntu mawṭaw sungah mawṭaw mawngtu pakhat le dan loin hnaṭuantu Kawlrammi mi pathum, an zate an kaih ngahmi hi mawṭaw mawngtu pahnih telin mi 16 an kaih thu, Kawlrammi pawl cu ram sung ih hnaṭuan theinak caken pakhat khat an hmuh thei lo ruangah an kaih thu theih a si. Kaih a tuartu mawṭaw mawngtu Thai rammi mi pahnih ih sim dan vek a si len, Kawlrammi hnaṭuantu pawl cu Nakhon Sawan pengkulh, Tak peng ih an hnaṭuannak lo ramah va hmuak in Samut Prakan pengkulh le Samut Sakhon peng lamah thlah dingin mi pakhat ah Thai paisa bat 900 in bat 1500 tiang an ngah ding ruangah mawṭaw thawn an phur thu palik pawl hnenah an simfiang. A cuih ni thotho August ni 12 zinglam nazi 1 le minit 40 hrawngah Tak pengkulh ih cekfeltu palik pawl le Phawo palik pawl cu Tak le Mae Sot fehnak lamzinpi ah lamzin sukso fehmi mawṭaw pawl cekfelnak an nei ih, Mae Sot peng Dame Lamawng Uksu Banhuiya U ih cekfelnak kik lam panin a rami ringhlelmi mawṭaw pakhat cu dingter in cekfelnak an nei lala thu theih a si. Cutin an cek tikah mawṭaw mawngtu hi kum 34 mi Kawlrammi Imyu Zaw le dan lo ih ra luttu Kawlrammi mi pasarih, an zate mi pariat pawl cu an kaih ngah thu, mawṭaw mawngtu Kawlrammi Imyu Zaw cun Mae Sot peng Tawngyin tiva kiang ih ramri luhnak lamzin ihsin Kawlrammi mi pasarih pawl cu mawṭaw thawn Chonburi pengkulh lamah va thlah dingin a hmuak thu, mawṭaw thawn a phurh manah bat 10000 a hlawh thu palik pawl hnenah a sim tiin theih a si. Tufang ahcun Thai ram thuneitu pawl cun Takhli peng ih an kaihmi Thai rammi mawṭaw mawngtu pahnih le Kawlrammi mi 14 pawl cu Takhli ih palik zungah an thlah thu, Tak pengkulh ih an kaih ngahmi Kawlrammi mawṭaw mawngtu Imyu Zaw telin Kawlrammi dan lo ih ra luttu mi pariat pawl cu Phawo palik zungah an thlah thu, cutin a dangdang ciarin an thlah thu, rampi ih dan an neihmi vekin thurelsak an si ding thu theih a si. Tuihni August ni 14 tlawngkai ninga ni zinglam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.